Uè, ciao dottore! Ciao stupid, alora coma l'é? Bela fresca. Sì, ma nen l'eva, ti com ti stè? Ah, scusa, përchè ant ëd dì con sto calor da bon i riess pì nen a razoné ansima a le còse, incredibile. Lo seu, comunque ste còse dovrìe savèje. Còsa? Che temp, fomne e cu. Eh sì, ël revèj. Ël revèj còsa? Temp, fomne e cu? Sì, apunto, temp, fomne e cu. No, ma devi finì la frase, temp, fomne e cu. Sì, ah sì, beh, temp, fomne e cu, sì, ruvo da lagiù. Ruvo da lagiù? No? No. Ah beh, alora ruvo da Carù. Lassoma perde, va, lassoma perde. Forse l'é mej, va. Scota, ma ti l'has mach sì për feme giré le bale o për còsa? Ma passava an ste zòne sì, dicendo andoma a trové ën mè amis, përlomeno andoma vëdde s'o sta ben. E o sta ben? Chi? Ël tò amis. Ma bèica che parlava ëd ti. Ma chi l'ha dit che soma amis? Ma varda che schersava, dai. No, va ben, dai, comunque, mentre che son sì, 't fas sentì na neuva canson ch'a l'é në spetàcol. Ma va, ma speta, ma nen ch'a sia peui n'àtra canson ëd col Badago ch'o fa parodìe an piemontèis? Sì, pròpi chèl, e a sarà la canzone dell'estate. Ah beh, alora soma a pòst, l'istà a l'é quasi finìa. Va beh, për coj che taco le ferie adess, comunque l'istà a l'é giusta tacà, no? E dai, te fass scoté. Sentima.